JNU campus ini akini. Puida sotu mte mai na. Kiko. Khai thuko to bia na na. Hai Delhi ni hai gara. Review bia na. Ke review hai gara de rui tawa ai yen den mo a. Hana kilo ngota mo se bu mo a. Tomato. Kuvu, ni kuvu. Sama. By the way, welcome back, guys. It's been a while. This is my first video in 2025. Although the year is new, we still have an unfinished business from last year. So we are here again to go for the adventure, the cave we couldn't find last year. We're exploring today. Yeah, we're exploring today. Today we have new members. The old members, they all couldn't make it today. One guy from here, Mister Doropo. So we're going to move out. So this is Mister Rina. Our new driver. Our new driver. Huh? The tour guide. The guy who couldn't lead us to the cave last time, the tour guide. This time he already know the way, so he'll take us there. Here we go. Salai to katin haba kade. Di katin tamam ba daga ne sibi zero jo. Sira, sira. Lagi ne don doi round tau ka point ni tau ba pe te tau la. As period na, period. Study of Law and Governance. Period ngom sa ni tau hai. Period na hai. To go to the cave, this is the starting point for the Study of Law and Governance. Tipini talu pula se, hana. Law and Governance tipi kore la park hani talu. Woo, lo. Ni left, right. Tala. Proper introduction subuga. Mister Tour Guide. Mister Kadio. Na Kadio ngole. Na Kadio. Na, oja Rina, isho mai po. Oja Doropo, ikha mai po. What's up? What's up, what's up? Ito, chu baji sü minute zero nguku tare. Baji ka jong khai vel ni. We'll try to get back before it's dark. Salo video pin hiya, cave ngau loga moge ni ta video juju satisfaction biga pai more. Ani javi ko, ai Kadio ni service re se. Juju, tene stay tuned. Watch till the end. Salo video pin hiya, I forgot to mention where this cave is. This cave is in Jawaharlal Nehru University. Rushing up with them on that. Hana rasi photo mza kia na na. Nonsense ka. Wow, wow, very athletic. Like you saw, ito Christmas ki nyamai to sa dam de. Ki ju pin da lo ni nyamai ko ga. Ni pin pa lo ni. Zumai kolen ta shi. Hai ko san ta hai na mai ma sa lo ne. Ha, hai tin rai ko ta lai me. Acha, ito rai ke hai lo ko ta mo na, rai ke hai lo ko ta, jo hai lo ko ta lai jam sa. Okay. Tene tama po ta mo sa de. Skeleton. Skeleton ngo be hai long ta ka lai ka. Dim dim ma be ta ka lai ka. Acha. Hai lo khai shi ni lo khai mom de. Hai ko going wi to. Hai ko to. Oh. Hai mo. So this is the hole, right? Ani hobo tala. Tala taka. Ke bhai babu. Hai ke bhai. Lujula mo wana hiya. Te lo sule ke. Ko ko ho ke. Tiu, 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 tiu. Hura ko bebam sama. Flash. Flash pa mo ko mo na ha. Not deep. Ko. Ngai ko dead end me de na pyo. Ai, follow ko ko in ko jo. Ka du ni breaking through na. Boyfriend girlfriend. Mostly boyfriend girlfriend will come ka je. Ka ki ni da ma. Ni be flashing de phala. Battery. Torchlight phone on sai. Dai ra. One. One cave. Ti bi ka in dai ga. Mai rau tu khai da ra bai di. Hao. Dun, dun, dun. To the light, yeah. Na, na. Lazo tau ki. Aspas je dei fire na. Aspas je dei fire. Prankster. Hello, Paul. Lazo juga ira. Eh, kagai ta ko ko ko. Hindi plus lo ma. One. Two. Two da, two. Eh, caring sule, wale ka da, husband material. Eh, two ka pani ka fui. Eh, lusi ma. Lusi ma ba ka ni na. Ha de. Ha de. Lusi ma bi ko wale ma ma na. Thao, thao ra ko wai ba ni ngau le mo ne. Da, porcupine ho. Hai da porcupine ni ngau lo guys. Porcupine phe. Dai ro. Porcupine? Ngau. Ngau, ngau, ngau. Hali tu lu ngau se. Hali ke ro, du dai ngau. Ngau lu lu ngau bai di. Porcupine ko un, ajo. What is that? Hey, you know. For shivers water used to come on that. No, it's meat. Meat. Go take for the, with the room. Hachu da cham du ro. Left or right? Isomai model how tani be modeling. Village girl mako, I'm sure they will be able to walk. But people who are not from the village, I think it will be kind of tough. Hotel beam na al cave cave le beam suna. Hai left hai. Dor boto bolsa to balo raje. Come on, try ya. Sebe ton to bolai mana, se sema ton eh. To pas ta. Holo dai kle. Naga monkeys. Wow, wow. Wow. Toko ko pai dai pem jao la. Hey, dai dia ma. Toko ko pai ko pe jao. Direct ICU. Te bi de, khai ko ta de. Wow, pull up, pull up. Oi! Bollywood movie lo ko da bla hai na. Oh, stunt actor. Careful. Two, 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 two. One, two, fence. Ana kulo hada bai. Sako kuzu ni ma. Bai de. Kuro. Hana bi men bai hai. Hana bai dio. Oh. Mai tei mo le bai kini. Mai tei hana mai, hana mai si. Khen tao sa. Oh, bet ta bi pam sa. Bet ta ko ha. Ka tin ta pala ro. Asa ni paral da. Mo. Broiler da, broiler. Broiler. Hey, sit. Ni hali ngalo. Caterpillar. Kita thamnya tu lera. Chopstick ni pala. Noi dal dam sa. Luchi chile. Drops do. Get kya wo. Ishwan puna sashi fo ve de ito me na na. Phone pop le wo. Stunner. Wow. Wow. Ihama puna. Hai palo de. Hai. Hai? Hai palo de kong de. This is the real cave. Flash pada ka karen da so. Ho pagin ke palda mara. Hol ha. Oh. Dead end bai. Shi. Oh! Khane beram de. Cave, JNU cave, cave ti sa hai ro. JNU cave, cave ti sa hai ro. Na rang lo lo la mango pe mo. Rang lo lo bai se. Kai bai rang se bai se. Misi mille ka na ko be. Reviews pei lai ta bia ro. Ke fa ge ge. First time, bui bara. Bui ba. Bui ba. Good experience. I think people should try at least once. Man. Dark. Oh, ragi kedo. Very high. Hai ho. Hana ho. Hana ye. Mai pu sa so tao ba la re. Vlog so dei thau de shi, dei thau mo de. Yo. Rahul, Rahul amde. Rahul, pigeon. Ne te lung e, ai lung e. Creepy. Skull. Huh? Hey, there. Mai pa view da de ma. Ho pui lo lo wa ba na. Rock climbers ne, pa pa ne, le le ne. Ita we journey han chere. Ita we adventure. This is the end of our adventure. So, please subscribe if you haven't subscribed yet. And we shall meet again in next videos. This is our closing ceremony. Our closing ceremony is live. That's it, guys. Thank you for watching. See you in next video. Bye.